Dua, tiga. Om Swastiastu. Wastan tiang Ni Nengah Ayu Silvia Pratiwi, perwakilan saking kelas 10 IPS 1. Tiang jagi nyobiahang satua sané mamurda I Belog Bébék Puyung. Kacerita, ada anak muani madan I Belog. Sawiréh kaliwat belogné ento ia madan I Belog. Sedek dina, ia ongkona meli bébék ka peken baan méméné. Ditu lantas méméné ngomong, "Eh, Belog, ma kema ja meli bébék ka peken dadua. Né baang ja pipis, pilihin bébéké ané mokoh-mokoh tur baat-baat." Ditu lantas I Belog nyemakin méméné pipis. Sing wai, neked koné ia di peken. Ditu ia langsung ngojok dagang bébéké. Kéné munyiné I Belog, "Pak, baang ja tiang bébék dadua, pilihin bébék ané mokoh-mokoh tur baat-baat." Ditu lantas dagang bébéké nyemakang I Belog bébék. Suba lantas kéto, kéné munyin dagang bébéké, "Eh, né bébék dadua suba baat-baat." Ditu lantas I Belog écol mabayahan. Suba lantas kéto, kacerita di mulihné, ngentasin koné I Belog telabah ané linggah tur yéhné gedé. Ditu koné bébéké ulung makadadua tur nyilem tur nglangi. Kéné koné I Belog ngrengkeng, "Eh, kal bébék puyung icang baanga. Ngambang bébéké dini jani." Suba lantas kéto, kalahina bébékné mulih. Neked ia jumah, geluné lantas jak méméné, "Eh, Belog, cén bébéké, ka sing cai ngaba bébék mulih?" Kéné lantas masaut I Belog, "Maan ja tiang meli bébék, sakéwala tiang ngentasin tukad sané linggah tur yéhné gedé. Ditu lantas bébéké nyemplung tur ia ngambang. Jak bébék puyung tiang baang kén dagang bébéké." Kéné lantas munyin méméné masaut, "Mula ja saja awak anak madan Belog olog-olog pong. Bébék nak mula bisa nglangi, ditu ia ngambang. Yén cai ja nyemplung ditu mara mati nas ciné. Kema jani cai alih bébéké ka tukad ento, yén sing bakat genta cang nas ciné. Kéné suba cai ba kadung numitis mai lekad dadi jelema, harusné ci lekad dadi buron." Ditu lantas ia I Belog ngeling sengi-sengi karena munyin méméné ané sepet-sepet. Ditu lantas ia majalan ka tukadé ngalih bébéké ané nglangi makadadua tuni. Kéto sawiréh, iraga jemetang ja malajah ajak makejang. Nyukut kangkung misi sera, kirang langkung tiang nunas ampura. Sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Yeay.